रात में रिलेशनशिप वाला मेरा बाबू सोना फलाना ढीमका, ने मूं, यो फंको अगर मारे ऊपर पड़ी गयो तो मारो कई वेगा। पापा ने बोला था एक एक सीढ़ी छोड़ के चढ़ना, चप्पल कम घिसेगी। मु दो दो छोड़ी ने चढ़ियो, जांगलियो फाटी गयो। हिवी भी नी री मम्मी। जब अकल काजू बादाम खाने से आती है तो मम्मी यूं का केवे, वणी फलाना को गू खाई ले, अकल आई जागा। मैं तो अपनी पुरानी जिंदगी भूलकर नई जिंदगी की शुरुआत करना चाहता हूँ। पण ई जनती पया माते ली मिल्या, ये मोजी नहीं रहा यार। लंबा देना ने। बुलाती है मगर जाने का नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं। मु गयो तो धुंधर अतरी पड़ री कि कई नजरे ज नी आयो, पाछो ही गयो।